Mukariri giti wa mbondi ya Municipal Meru, uria nowe utongeretie ngwataniro ya biashara Meru, ni atariritie Meru iri njirene njega kwamukira nkathi ya gutwikithua city. Augite gwikinya Januari bagatigira gukinyanira kwa sewage kenda kuingia mendekithia jaria jakwendekana. Natheretie na kuuga guti mogoti jakongerwa gutithithikirite gikaro kia mwingi. Muthuri Muriuki ari na riboti iji. Ringana na mukariri giti wa mbondi ya Municipal, nowe Joshua Mungania, augite mwankire nandi antu ibang'ani bagwitithia mutindo jwa kangangi kwa city, na kiria gieteria aki ni mantu ja gwikira rami, mita inkai iria itigere, na thirikari ni bekirite wira ne kuthirikiria kagita gaka. Na economy ya Meru, itu namba ithano ndene Kenya, in terms of GDP, na twina population ing'ani, nontu city status irenda antu 250,000 in the city. Already we have mapped, na itukwona North Imenti we have more than 300,000 people. Na itukwira thirikari bwega nontu kura na gutwikira 17 kilometres in this town this financial year. Na twakinya 17, baruga city ibwiritwe kwithirwa ina 50 kilometres of road, of tarmacked road. We are already at around 40. So if you get 17, tukethirwa tukinyia aria tukubwiritwe ukinyia. Bakiuga boja mbondi bosukuma nikenda gutigira muradi jwa sewage jutacerithiria Meru kwa city. Ngugi iria iti nkuruki ya miaka 6, miaka 7. Na nenkaniri mbeca ung'ana. So it is the failure of the contractor kuthiria ngugi iria nenkeri ni thirikari. Na itugu insist. No mwanka athirie ngugi yawe, na atwirite akathiria by January next year. Itugu insist no mwanka tuthirie ngugi iu. So we are requesting and we are also demanding that the people that give that contract, if the person cannot finish, katunengurwe muntu ungi kenda omba gututhiriria iu, nontu iu niomba guturetereria ndene ya city yetu. Muthina akiuga no mwanka antu bakorua, kethira ibakwenda mutino jwa city, na akiuga uti ugoti bukongerwa batiuritue. We are, kenda tumba kwa city. No mwanka, tuti a city tu, no mwanka tuurie antu ba Meru, kethira ibakwenda kwa city. Na nio sheria. Kwina kamiti ijite gwitwa ad hoc committee, iria igeta kuuria maoni, yurie antu betu ba Mutindwa, ibukwenda Meru ya city. Aga, antu nabo kenda bauga maoni jao. Na ibwega, nontu ngavana natarire muntu wa biashara, uti ugoti bongairwa mbere antu borua. Uti ugoti bongairwa, na tuti na any policy ya kwongera ugoti, nontu town yetu i sustainable. Ii menya teka ifoswa. Muthuri Muriuki, Uru TV, Mutiriro wa Kangangi.